Hello paitbah, pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka vlog jong i. Te pait, te kane ka sngi to wa da lai wan shnong i. Te pait to ïoh phi nang kate nang stang i mi da kane shnong. Wa lai skul nang ïoh psiang ba i kane te sngewbha pait hau kut kane ka video. Ïoh phi pait kumno jait ka luti ka sngewken o i wa lai wan shnong i. Te pait wan shaphrang. Te hani piyu wa nga wa em lang i, te ïoh phi hani ka nang deni nang ïoh luti u da ka psiang, nang ïoh pchna dur pchna dar. Pait ïoh phi nang da psiang kamni. Te pait phi ïoh pan poi shaphrang ka luti kumni jait rukom man i. Hi nang kani nang suk te nang deni te nang kira ka pchna dur pchna dar. Te pait phi shaphrang ka luti da kano kilometer lai ni, da ar kilometer no te ko ni luti lai da ar kilometer, da te shnong thaw la skul i kre poi shani sha wa. Pait paralok ïoh phi ïoh wa kam da stang i poi shani sha khlu. Ka jingïa jong i na em boi de klam to wa da jngai kute chi jngai bha rukom lai da ni da thaw lai skul i sha. Hau poi shnong i pait kute da poi shani sha khlu. Wa lai te ngiah bha u lai, to wa iwi le nang hap slap nang kti kamni sha surok le wa si bha. Kurum kuram e o surok. Ye kamni ar muri te kam iwa lai skul kamni sha nongkyndong de kamni ngiah ka lai chat kama sha sor te. Ïoh ka chong la kari pait. Te pher ite hot ka ïa jingstad te. Wi cha ïap pait, wi pyneh pait. Wi lai bit ka kamni cha. Te phi pait ka luti shaphrang. Pathan kumno chait ni nang rup em mo ïo. Tang wa pana poi cha tu shaphrang khyndaw wa kti tang nang hap slap kamni. Tang kam sñiaw bang wan, sñiaw bang wan to wa nang mem sngi wa jiam sngi. Te mem ngiah wa rukom lai kom kap. Te wa mem sngi te wa nang dep hap slap se. Sñiaw bang bha u lai u kap kani ka surok, ka surok le. Pher wa nda em mu kurum kuram u le. Kem iwa ju kap te, te ngiah le. Mulu mula ïa orang da orang ngiah i. Te ni piyu ata wa nang. Khian u te ong wi nga tang sñiaw ngiah hai te. Te mper pynche pait poi chnong. Step to ka Good Friday. Wi a lai steni to wa da ïoh holiday ni. Ni to ka smusum step to ka Good Friday ma. An waro ki chnong le kamte jan. Pat pi ka surok chani ka mo ka den ka po sej po char ba ye kabe. Yubang, yubang, yubang yo to cha khlu te mai por chiler am wara hi chidi. To wa em den de nang yo oida ya skre kam ya sngi. Mai kam de lut den wara te. Wi le arji ka sa sngi pai phi po chaphrang phi yo. Kam jait ki i thaw wa na man chwa to em den ki po kate to de duna den ya ki mo. I den pat ki den chini moi. I den jo he ba. He. Hani ong ki ki khut ki ki ni thaw to i po se ong ki ki. He to den he ba. Pat phi den po tu phrang le nang em ro den he. Pat tu mo tu den. Tu den he ba ko. Slem ba tu den. Jinga healthy de. Mla oring. Ni phi den ki. Lum ki wa ki wa yu bang bang. Pada skuri ka sinong dong te. Bang ha. Lum jam. Ong le hiar slap. Sleepless Beats. Ni ani piyu nga. Aju ya aju lai. Ha. Pat phi healthy wa kamani ta wa mo suda. Her kom lai. Pat kitai ki piyu atawi piyu atawi kata ka paralok. Ka wa lai lwani. Ni arngut sungut i ni lwani. Kamni rukom lai. Pat ding he he pat kamni jong ko. Sleepless Beats. Pai phi shane to katwa nang man hi khlu he. Ka ding leh he he. Pai pang he bha. Kata nang ïoh ba ïoh ka mih ding he. Kata no tem ka mih ding he tem ïoh ding ïoh ki ni bha wa da pun no dan boy dan pun pun ki. Te ka ni nang ïoh ba ïoh ka mih ding he ding he bha doi. Pai phi paralok katwa nang hap slap he nang ïoh pang ba mih lung ki jhur ki phlang ki rnem. Kan ti le ne. Ne hap slap kti ha. Orang tu ramai deh. Antu sini kan dia untuk naslap dia mati senam sedang las kunang arjar pule. Hat dia. Kami ni kami nak ni di Sempara. Kami di Sempara ini. Karena. Kami. Kami fikir wadula. Ni na slap ni, di senam. Nah, di na slap ni. Di senam dia. Tua, di senam di slap dia pada. Korek dah. Kamu tu pilihan sulit dedek berapa ha? Sawa ikut le ikut ke. Kamu le ke arajar pilihan. Ini lo deh dari yang saya dari empat pilihan tu. Nak tu dek berapa ha? Tak ada sulit ya sio. Bang ah. Dek berapa dah? Sini kau ni. Dah cantik. Jingnya nak kendang ke yang ini sini dah. Dah sulit ya. Dah hidup ni. Herno. Nanti lah. Ya, dia bang semua ni. Mana? Ni tu mam bundeng dek sini. Ni di ni lah. Tapi ambil dirang. Ni tu teh dah. Kata mapa dia ni serta yang ayo dah senang stek se. Dah. Ni. Nang habis dan kita tu eh. Kat ni teh awak dah. Wabit ni dah nyebru pideng. Banyak. Wabit makum ile dan di ikan eh. Bru ini dan di. Kaya hani kemana? Mesti marah jar pule. Ma mede hani. Hani wat. Bala luan sana na yunut ni kawan. Sama kata jin badan sana le. Kau kena di sawang ke junut bina. Ya. Tak perlu nak kena like video lah. Oh, mak kecil ni. Ya. Tak lagi. Ni saja, bye. Ish, ya, bina aku rak di sini. Ni, ni parah. Ni parah. Ya. Ni parah. Ni parah. Dia lagi ni. Hi sangwi. Hello, vlog pat. Hello, shnong i. Kate wa da lut tni yu phi. Sangwi lai da 2 kynta kante. Lai i tni thaw la school ong i. 2 kynta. Te chi kynta sting te hi. Te kate da khreh poi chnong hi, da poi hani lum he. Ta lum stai. Te ta sngi da khreh sep sngi he. Ta sngi ta yu phi ka. Da khreh sep sngi. Ya chngai bha kum lai. Kum lai lwani. To hap slap wi kti te ngi lai jai ne. Te daw da te. Slem ni te chi kynta stin. Tam chi kynta ngi lai. Te da poi hani lum wa da khreh poi shnong, khreh poi hiar sha shnong yang i. Poi paralok. Ya jan miet poi shnong he, ka lum pynyu pang bha he. Te orang dep hap slap. He. Pat he ka lum nyu pang bha he. Kate ka modi yu phi da khreh poi shnong i. Da sna phi shnong jan tai tai he. He shnong tai tai wa. Da sna phi jan. Te na ni surok i. Pat da ruh chna phi da chnong i yung. Nang kha bro. Rep player. Rep kha. Hi chini. Ka lum ïeng, pang ha ka lum ïeng. Hei, tai shnong stai. U ïu pyrlok ka khreh ba shnong hei. Tai. Ïu. Hei, lum. Ha jrong lum bad shnong i. Bad pyrlok itu um ju poi shnong i hei, kam ni ha lum. Ha lum bad. Ha lum jrong lum shnong. Ta se poi shnong ni, ni jrong lum. Man ka sngi lai thaw un ke. Thaw lai ke. Oh, pyrlok pat. Da ïu phi ta shnong i. Da khreh poi shnong. Ta da poi shnong hi. Nunu lum ka u lum man ka sngi lai, hani bai lai un lum i, lai ke. Te u lum u pang bha he. U pang bha u lum hani pyrlok. Pai itu um ju poi sha shnong i pat. Te kam ni eh, da kut ka video i. Te sngewbha subscribe itu nang thymme. Pai ya channel long i le, te kam ju itu wa subscribe, barim le mo, nang support chuchu. Nang ïarap chuchu i. Te pile. Kami wa. Em channel hi te. Kut lang hi ka. Te tang te. Khublei shibun. Kut ka ni video hi.